पंचऊ, राम राम। आजकल गाँव के वातावरण चुनाव में कैसे होत है, आप लोग कविता सुनाई। आपन डेहरी जिन छोड़ भाई, न जाय बसा तू शहर नगर। आपन डेहरी जिन छोड़ भाई, न जाय बसा तू शहर नगर। ई गौनई स्वर्ग समान होत, जब मिल के रहता अबर जबर। गौना के लकड़बग्घा बिगवा, पर्चा दाखिल कइ होइ खड़ा। सब दिन के राच्छत ऐस लागई, जैसे केहू साधु संत बड़ा। जे बात करत ऐंठाई बर रही, आ जयरमू के है ऐंड़ाय सदा, ओई हाथ जोर हँस के बोलई, गांधी जी के बन जाय ददा। 100 रुपयउ बिना बियाजू के, जे हारेउ गाढ़े नहीं देइ, ओई आज हजारन खर्चा कइ, सबके सेवा के बरत लेइ। जे कभौ न रच्चौ रहम किहे, लइ लिहेस हिसाब अठन्नी के, ओई हरिश्चंद्र के बाप बना, बरसावइ पानी पन्नी के। धोबिया पछाड़ के उ मारत है, बैठकी बहेली लगई दाव, अब पर्चा खारिज होइ गया जेकर, उ प्रेम से बक्कई आव बाव। भई गाँव भर में गोलबंदी, कुछ एहर रहई, कुछ ओहर रहई, आ कुछ सगर रहई, आ कुछ बिका रहई, आ ब्लैक बिकई के लखत रहई। दक्षिण पुरवा के करताली हमरे काने में आय कहेन कि कन्वेसिंग करत हएन ओहरई, मुला अंदर अंदर एहर हएन। कहेन कि हरिजन के वोट बा गड्ड बड्ड, न मालूम उन्हन केहर जइहीं। उ कहेन कि जउ गड़बड़ करिहीं त देखब कउनी की अइहीं। मारब गिराय के पटक पटक हम, थबरई थबरा थबर थबर। ई गौना स्वर्ग समान होत, जब मिल के रहता अबर जबर। केहू कहै कि जौन अधूरा बा, पहिलेन दिन पूरा कइ देबै। केहू कहै कि डींग नहीं मारी, त हम उपार के कूरा कइ देबै। केहू कहै, भैया, ऊ समझ लिहे, उपरी हमार है पथत रही, अउ पँड़उरो ओहरै लगत रहा, मुर्रा भैंस ओह बँधत रही। त केहू कहै कि हम आपन पियरा सब दिन से एहरई धरत रहे, ई आज के बात नहीं आटै, जब रहे छोट के पढ़त रहे। त केहू कहै कि नर्दा के पानी ओ हमरी कइत बहावत ही, ओरू के पानी ओह कैती से एह कैती लइ आवत ही। कुछ रहै धरा लटका पियरा, त लड़िका इनकर लतियावत ही। हम सीधे मुँह से बात करी, त लाठी लइ लइ चढ़ि आवत ही। तेहमे हमार तू किहे मदद, एहमे हमार तू किहे मदद, पिछरब न, चाहे बिकिन जाव। उ कहैं, "यार, पगलाइ गया, कटवाइ लेब हम हाथ पाँव।" बस एतनई करा, इलेक्शन तक तू मन में राखे रहा सबर। उ गौना स्वर्ग समान होत, जब मिल के रहतन अबर जबर। कुछ नासमझी में कतौ कतौ कुछ छुटपुट घटना घटेउ जाय। आ जहाँ रहै लुहेड़ा अउ उजबक, त कतहूँ कतहूँ अर बजिउ जाय। आ जब घुच्चा मुक्की से शुरू होई, जब घुच्चा मुक्की से शुरू होई, आ पटकी पटका तक पहुँच जाय, तब राम बचावै तबै बचै, नहीं का से का का होइन जाय। तब ताला दइ दइ सब फरार, ई अखबारे में छपै खबर, ई गौना स्वर्ग समान होत, जब मिल के रहता अबर जबर। उ गाँव गाँव अब कहाँ रहा, उ मर्यादा सत्कार कहाँ, आपस के दुख बाँटै वाला उ प्रेम भाव व्यवहार कहाँ। उ आँगन अउर दुआर कहाँ, उ कजरी गीत मधार कहाँ, अब उछरै वाला डिस्को बा, दुबरा के दुबराचार कहाँ। अब ऊपर से उजरौटी बा, अंदर एकदम गड़बड़झाला, लाल जी सिंह मन साफ नहीं त बेकार है कंठी माला। ई जिनगी चार दिना के बा, अरे ई जिनगी चार दिना के बा, त मनई की नाही करा बसर, ई गौना स्वर्ग समान होत, जब मिल के रहता अबर जबर। जय राम जी।